Speta, che sto diavolo. Varda, varda, come regia, speta. Tre, due, uno. E ora... Taca el telefono, xe muto. E sì, Mario, fio de un sementato, proprietario di tanti terreni. E ga asunto un operaio marochino. Xe el servo de casa. E ora, Mustafa, io devo andare in America. Sto via un mese. Te racomando, casa, moglie, suocera, can e a piscina. Piscina fata nova, quindi, te racomando, quando torno va rifata, va rimesso l'acqua, quindi mettiamo il cloro. Va bene, capo, vai tranquillo che oggi primo giorno tutto bene. Insomma, dopo na setimana el ciama. Pronto, come sta andando? Ah, capo, niente bene oggi, Dio bono. Come niente bene? Sei andato via tu, andato via tu una settimana, è arrivato un altro signore con valigia, ha fatto amore con tua mogliere. Scusa, dice, è una settimana che sono via e è venuto uno a casa mia? Siccome tu è andato fuori casa e ciapato aereo, no, è venuto un altro signore con macchina bella, è venuto a casa e c'era tua mogliere che era sempre sotto, Dio bono. Na stimana che so via co i corni. Ma no, no solo corni. Pensa, tua suocera, visto lui in cima a tua mogliere, andata in affanno, Dio bono. Fatto mezza ischemia. Suocera, dice, porco, e fora, dice, ma se la tegno come na reliquia. Reliquia, reliquia è andata in affanno, è andata vicino a candele. E candele, porca puttana? E loro hanno fatto atmosfera, no, tutte luci calme, musica, no, e messo e candele, no, tutto vicino a porta d'entrata, tua suocera è andata in affanno, rovesciata candela, Dio bono, ciapato fogo tende, e tende soto sofito de legno. E a casa fata nova, sofito de legno, ciapà fogo? Sì, ma no solo sofito, Dio bono, fogo andato anche avanti. Dice, me suocera drio morire, e moglie me fa i corni, dice, e ga ciapà fogo meza casa. Solo mezza però, perché venuti vigili del fuoco. Ha detto meno, pesca acqua qua, tanta acqua, piscina nuova, no? Messo dentro gomma in piscina. E gomma, porca puttana, che sapeva che tutto girare, gomma, rotto tutte mattonelle. E dice, roto e matonee dea piscina, dice, ma se xe un mese che a go fata, dice. Un mese che ha fatta, però loro è smorzato mezzo fuoco, perché bruciata tutta cucina, camere da letto, avanzato cantina. E a cantina, dice, cosa me ne fasso co sta cantina? Ma c'è vino buono, Dio bono. Ma scusa un secondo, e il cane, manco il cane, dice, che è il miglior amico dell'uomo? E tuo cane è labrador, porca puttana, abituato a fare bagno in piscina. Sono andato in piscina, è saltato in acqua. Non è più acqua. Rotto il collo, è morto anche il cane. Anche il cane è morto? È morto anche il cane. Ma scusa un secondo, ma dimmi la verità, dice. Ma una roba positiva sta settimana qua, no ghe xe miga? Pensa, è arrivato l'esame del sangue che tu hai fatto in Africa un mese fa. È arrivato oggi tramite raccomandata, AIDS positivo.